လိုလို တန်ဆာ မင်္ဂလာႏဒျာႏ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ ပစံး ပထမအရီးသွတ်ꩻ ဗီဒီယို တဲ့မွေးမွေး၊ မိတ်ဆက် ဗီဒီယို အနေႏတဲ့မွေးမွေး သွူနော်။ ပစံးနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻဒျာႏ ပဏ္ဍိတ။ နဝ်ꩻမꩻ မိတ်ဆက် ဗီဒီယို အနေႏဒိုင် ပစံးနဝ်ꩻတဲ့ တဒေါ့ꩻဆွာတဝ်း တဒေါ့ꩻအာတဝ်း ထားဆိုလို။ ဗီဒီယို တပုဒ်ကိုမဲ အဓိက ပစံး ကီးဒေါ့ꩻလွေꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ အခေါက် နီခေါက်လွုမ်ꩻနဲ။ ပထမတခေါက်ကိုမဲ ပစံး ကီးဒေါ့ꩻလွေꩻ ပတ်သက်တွမ်ႏ ဗုဒ္ဓသာသနာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ သန်သကရိတ်ငဝ်း ကဟဲ့ꩻဒျာႏ ဓရ္မ၊ ပါဠိငဝ်း ဓမ္မ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ စံးစ့ ဘဝကို မဥ်ႏကျုံခွဲလွဉ်စု လောကဓံႏရွိုင်ꩻ လောကဓံႏကြမ်ꩻနဝ်ꩻ အီဖြေႏသျှင်ꩻအီဗာႏတွမ်ႏတမုဲင်ꩻ စံးစ့ ကျောင်ꩻခရာႏ နဝ်ꩻမဲ ပစံး ကီးဒေါ့ꩻလွေꩻ ပထမတခေါက်ကို သွူနော်။ အကလဲ ဒုတိယတခေါက်ကိုမဲ ပစံး ကီးမိတ်ဆက်လွေꩻဖေႏ ပစံး ကီးမာꩻလွေꩻဒျာႏ ပရိုဂရမ် ခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ သွူနော်။ ပစံး ကီးမာꩻလွေꩻ ပုန်တမ် နဝ်ꩻမဲ စံး ကော့ပ်စံန် တမုဲင်ꩻ မာꩻမာꩻဗာႏတို ရေမိုးခက် အင်းမိုးခက် နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ စံးစ့ ပစံး ကီးမာꩻလွေꩻဒျာႏ ပရိုဂရမ် ခရာႏ နဝ်ꩻမဲ ပစံး ကီးမိတ်ဆက်လွေꩻဖေႏ ဒုတိယတခေါက်ကို သွူနော်။ ပယိုနံၤခေါက် ယိုနံၤခက် မဥ်ႏထုတဲ့ ထုလွဉ် လောလောဆယ် တဲ့ထုတရင်နော်။ နဝ်ꩻမꩻ အိုကေ၊ စံးစ့ ကန်းတွမ်ႏ ပထမတခေါက်ကိုနော်။ ဗုဒ္ဓသာသနာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ သန်သကရိတ်ငဝ်း ဓရ္မ၊ ပါဠိငဝ်း ဓမ္မ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ။ ငဝ်းရီနဝ်ꩻ အဝ်ႏစံးနဲ နီဆိုမျိုꩻလိုကီးလဲ့ တဲ့တဲ့နဝ်ꩻတဲ့ အဓိပ္ပာယ်ႏဖုံႏ အမီးနင်းဖုံႏ ဆီမန်တစ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဗွိုန်လိုဒဲဝင်ꩻနဲ။ အကွာဒဲကဒျာႏ ငဝ်းရာ ငဝ်းအစုံအနုံ ကျွန်တော်ကြားလွုမ်ꩻဆိုလို။ ဗုဒ္ဓသာသနာႏ၊ သာသနာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အသွဉ်အသင် အချုံအမဒျာႏ၊ ဓရ္မ ဓမ္မ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အသွဉ်အသင် အချုံအမဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ ပနွဲမန်နဝ်ꩻတဲ့ သွန်သင်ဆုံးမမှုဖုံႏ လမ်းညွှန်ချက်ဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ အဓိပ္ပာယ်ႏ နတူဝံ ဗွိုန်ဝင်ꩻလာဒျာႏစလို့၊ အသွဉ်အသင် အချုံအမ တဖူတူယီ တဖူအနဲ အဓိပ္ပာယ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ မဥ်ႏပလန်ဘုံနဝ်ꩻတဲ့ ဗွိုန်လိုဒဲဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားလွုမ်ꩻဆိုလို။ နဝ်ꩻမꩻ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင် ဗုဒ္ဓအချုံအမ ဗုဒ္ဓတဖူတူယီဖုံႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻခံတန် မဥ်ႏလီ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏတဲ့အာတနဲသွူနော်။ ဗုဒ္ဓ ကအနဲစခါꩻဒျာႏ တဖူတူယီဖုံႏ အသွဉ်အသင် အချုံအမဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏအာတနဲဆိုလို၊ မဥ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏအဲနဝ်ꩻတဲ့ ပိဋကတ်သွံဖုံသွူနော်။ ပိဋကတ်သွံဖုံနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင်လန်လန် ဗုဒ္ဓတဖူရဲန်လန်လန် ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ ပ ပိဋကတ်သွံဖုံယို အလေ့လာသား မဥ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း၊ သွဉ်ထူႏသား မဥ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း၊ အသွဉ်ဖေႏသားတဲ့ မဥ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း၊ နတူတကါတာႏ ဗုဒ္ဓ ကအွန်ကိုက်စခါꩻဒျာႏ တဖူရဲန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ထောင်လွဉ်သား မဥ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း မဥ်ႏတွိုႏခိန်ႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ထွာတူ သာသနာႏခေတ် သာသနာႏကွယ် ဟဲ့ꩻဗာႏ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ နဝ်ꩻမꩻ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင် ဗုဒ္ဓတဖူတူယီ ဗုဒ္ဓသာသနာႏ ယံဖေႏနေကတိန်ခန့် ညါချွါနဝ်ꩻ စံးစ့ ဟဝ်လေ့လာငါ ဟဝ်လုထွားငါ ဟဝ်ဖန်ဖရဲငါ ဝင်ꩻပငါပြာသွူနော်။ ယိုကိုနဝ်ꩻ ပ နီတသွဉ်ဖိတာႏ ပါဠိက နီလေ့လာစံပြေတဝ်း နီလုထွားစံပြေတဝ်း မဥ်ႏဒေါ့ꩻ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ နန်းခါတဲ့ တလိုႏတဝ်းဆိုလို။ ဘိုင်ဝွန်တန်ဖုံႏ ပညာရှိ ပညာရှင်သီးဖုံႏ ကတဲမ်းစခါꩻဒျာႏ လိတ်အုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ စံးစ့ လဲဖတ်လာဒျာႏ တဲမ်းမန်နေဒျာႏနဲ။ ဖတ်ဒျာႏ ပါဠိခါတဲ့ တလိုႏတဝ်း ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ ဖတ်ဝွေꩻသီး လိတ်အုပ်လာဒျာႏ ပမဥ်ႏမာꩻ ကျွန်တော်ကြား နဝ်ꩻမꩻ စံးစ့ ကရိုꩻဒျာႏ ဗုဒ္ဓသာသနာႏ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင် ဗုဒ္ဓအချုံအမ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တိန်ခန့်ဗာႏ တိန်ခန့်အီ ညါချွါအီဗာႏ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ ပမဥ်ႏမွေးတနာ အဝ်ႏစီဘာ လိတ်အုပ်ကိုလိုလို အဝ်ႏစီဘာ ဒေတာဘေ့စ်ကိုလိုလို၊ ပစံးစ့ မဥ်ႏတလေ့လာတဝ်း မဥ်ႏတလုထွားတဝ်း နတူတကါတာႏ မဥ်ႏတကျင့်သုံးလွဉ်တဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ဗုဒ္ဓတဖူတူယီဖုံႏ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွိုန်စံ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဗွိုန်ဗွိုန်ဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ နဝ်ꩻမꩻ စံးစ့နဝ်ꩻ ဟဝ်လေ့လာငါ ဟဝ်လုထွားငါ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင် ဗုဒ္ဓတဖူရဲန်ဖုံႏသွူနော်။ နောက်ခါ စံးစ့ မဥ်ႏလေ့လာ ဗုဒ္ဓအသွဉ်အသင် ဗုဒ္ဓတဖူတူယီ ဗုဒ္ဓတဖူရဲန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အထူးကဲတမုဲင်ꩻတန် အကျိုးအမြတ် လꩻကဲတမုဲင်ꩻတန် မဥ်ႏလီ ကျွန်တော်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ အကျိုးအမြတ်နဝ်ꩻတဲ့ လꩻအာတန်ဆိုလို။ အဓိကနဝ်ꩻတဲ့ အွန်သꩻဒါသွူနော်၊ အွန်သꩻဒါ နမ်ကျင်ႏတရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဟဝ်လွဉ် တိုးတက်လွဉ် ကျွန်တော်ကြားဆိုလို။ အွန်သꩻဒါနမ် မစံးနဲတဲ့ စံးစ့ မဥ်ႏကျုံခွဲလွဉ်စု လောကဓံႏဟဝ် လောကဓံႏစနဝ်ꩻ ပအွန်သꩻတဒါတာႏနဝ်ꩻတဲ့ ကိုင်တိုးဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ ပဥပမာ လိုꩻတဖြာꩻ ပမဥ်ႏအောင်မြင်ခန့် အောင်မြင်မရီမရာခန့် တာႏအဆွေရမ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အာအီန့ဉ်ကျွန် ပရှမ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အာအီန့ဉ်ကျွန် မဥ်ႏတွိုႏခိန်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပဝွေꩻ အွန်သꩻတဒါတာႏနဝ်ꩻ အွန်မော်ဒျာႏနမ်ဖုံႏသွူနော်၊ အွန်မော်ဒျာႏနမ် ထီဖုံဒျာႏ လိုꩻလင်ဖုံႏ ပအကညံကဲဝွေꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻထီဖုံ ဝွေꩻထန်းပေါ် ထန်းပဲတော့ဝင်ꩻ ဒေါ့ꩻချတော့ဝင်ꩻ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏသွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဗာႏ အွန်သꩻဒါတဝ်း ကျွန်တော်ကြားသွူနော်၊ EQ level EI level ဖုကဒိုင် ဒေါ့ꩻဗာႏ ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အွန်သꩻဒါတဝ်း မဥ်ႏကျုံခွဲလွဉ်ခန့် လောကဓံႏစ အွန်သꩻဒါတဝ်း ကျွန်တော်ကြားသွူနော်။ ယင်းတဗာႏနဝ်ꩻ မဥ်ႏကျုံခွဲလွဉ်တွမ်ႏ လောကဓံႏရွိုင်ꩻ လောကဓံႏကြမ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပအွန်သꩻတဒါတာႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝိုင်းသူဒါသွူနော်။ ဥပမာ အကြံ စီးပွားကို အယပ်ကိုင်ဖုံႏ မဥ်ႏအာလွဉ်လန်တာႏ ပြဿနာဖုံႏ မဥ်ႏအာလွဉ်လန်တာႏနဝ်ꩻ ယပ်ရဖျာနော် မမီးနေတဲ့ အဝါတမုတမဒါဖုံႏ ယပ်ရဖျာနော်။ ကျိုးစီးတဝ်းနမ်း မာꩻစီးကဲတဝ်းနမ်း ကျွန်တော်ကြား နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏသꩻဒါႏတဝ်း ဒေါ့ꩻဗာႏ ကျွန်တော်ကြားစ က သꩻဓာတ်ခံခံတဝ်းဖုံႏ၊ သꩻရန်ဖဲဖုံႏ၊ အွဉ်ႏသꩻဖဲဖုံႏနဝ်ꩻ အဒါႏတဝ်းဖုံႏ၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ EQ level ဖဲ ဒေါ့ꩻဗာႏ ကျွန်တော်ကြားစ။ ယိုကိုနဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻခရာႏ အဝ်ႏချေချေစလို။ အကကျိုးစီးဒျာႏနမ်းနဝ်ꩻ ကောပ်ကျန်ရ အတသေကျင်ꩻတဝ်း ဗုဒ္ဓအသွန်ႏသင်ꩻ ဗုဒ္ဓတပူတူကြီးဖုံႏတဲ့ အဆွုံꩻဖြတ် ယိုယိုယယာတဝ်းထာꩻစနဝ်ꩻ။ အထင်ꩻဒျာႏ မဥ်ႏသီနဝ်ꩻ အထင်ꩻဒျာႏ ဒုက္ခကိုနဝ်ꩻ ငိမ်လဲဉ်း၊ ပြဿနာႏနဝ်ꩻ ထွူလဲဉ်း အထင်ꩻဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ တွော့ꩻတဲ့နဝ်ꩻတဲ့ ကျိုးစီးနမ်းနဝ်ꩻတဲ့ မဥ်ႏထွားနိုင် ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်အနေႏနဝ်ꩻတဲ့ ထောက်တဝ်းစလို။ ပနီမဥ်ႏသီ ပမဥ်ႏကျိုးစီးနမ်းနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ တွမ်ႏဒေါသတနေ မာꩻစီးကဲဒျာႏနေနမ်းကနဲ့ တွမ်ႏဒေါသတနေ သီတဲ့ မဥ်ႏတယံ ဖွါငါစုနဝ်ꩻတဲ့ မဥ်ႏသဲင်ႏထွာလိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ သဲင်ႏထွာဒျာႏ လိုꩻပရီပရာစနဝ်ꩻ။ ပသီဒေါသနဝ်ꩻတဲ့ ကနနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻ စဲခါစုနဝ်ꩻတဲ့ ပဲဖုံႏစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပမဥ်ႏသီယံဒေါသနဝ်ꩻတဲ့ တူလို ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ မာꩻစီးကဲနမ်းနဝ်ꩻ အထင်ꩻဒျာႏ ပြဿနာႏငိမ်သို့ တွော့ꩻတဲ့နဝ်ꩻတဲ့ တငိမ်တဝ်းစလို။ ကောက်ကိုင်တစားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻပြဿနာႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻဖြေႏသျှင်ꩻဖေႏဗာႏစား ကျွန်တော်ကြားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဒါႏနဲ့။ ထွာဒါႏမွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖြေႏသျှင်ꩻဖေႏဗာႏတဝ်း ဝွေꩻပြဿနာႏ။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ကျိုးစီးလဲဉ်းနမ်း ဝွေꩻနဝ်ꩻ ကလွတ်ယုံလို့ ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ တွော့ꩻတဲ့နဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻတဲ့ ထောက်တဲ့ဒျာႏနေးနေးစလို။ ကောက်ကိုင်ကဒါႏမွိုးဖါဖုံႏ အဖူꩻဝေးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးတန်းနဝ်ꩻတဲ့ ထောက်တဝ်း။ နဝ်ꩻမ ပမဥ်ႏတသေကျင်ꩻတဝ်း ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်ခရာႏဖုံႏ ဗုဒ္ဓတပူလဲန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဆွုံꩻဖြတ်ယိုတဝ်းထာꩻ ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ သꩻဓာတ်ခံခံတဝ်းစလို။ သꩻဓာတ်ခံခံတဝ်း EQ level ဖဲ ဒေါ့ꩻဗာႏ ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကျံသီး ပအွဉ်ႏသꩻဖဲချင်းလာႏ သꩻဓာတ်ဖဲချင်းလာႏ မဥ်ႏတထိုတဝ်း၊ အလယ်ဗယ် မဥ်ႏတထိုတဝ်းနဝ်ꩻ ကျံသီး ဆွုံꩻဖြတ်ယိုယိုဒါႏထာꩻ ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ EQ level နဝ်ꩻ အီဆွုံꩻဖြတ်နေတွမ်ႏ မဥ်ႏမကြားနေတဲ့ လိုꩻ ကသေနာႏဖေႏဒါႏတဝင်ꩻစားဖုံႏ လိုꩻဒေါသကတန်စားဖုံႏ၊ နဝ်ꩻထွူတဲ့ သꩻတကျုတဝ်းစားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဗာႏ EQ level ဖဲစနဝ်ꩻ။ EQ ပိုင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻပိုင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အနဲပဲလိုက်တနဲ မဥ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏယိုယိုနဝ်ꩻတဲ့ နိုင်နဟန်စနဝ်ꩻ။ ဒေါသဖုံႏတန်ဒါႏ သꩻတကျုတဝ်းဒါႏဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဗာႏ EQ level ဖဲစနဝ်ꩻ။ ပကျံနဝ်ꩻတဲ့ ပေႏခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ EQ level ဖဲဝေ။ ပပေႏခိန်ႏနဝ်ꩻ ဒေါသတဲ့သန်၊ နဝ်ꩻထွူတဲ့ ဝင်ꩻမဥ်ႏဒေါ့ꩻ ချာခန်ချေချေနဝ်ꩻတဲ့ ငိုလဲဉ်းထာꩻဖုံႏ ငိုတဲလဲဉ်းထာꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကျံပေႏခိန်ႏစလို။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တသေနာႏတဲ့ တမွေးနဲ့၊ သꩻဓာတ်ယို တခံခံတဝ်း၊ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻတဲ့ တမွေးတဝ်း တခံႏနွောင်ꩻတဝ်း အွဉ်ႏသꩻဒါႏတဝ်း ကျွန်တော်ကြားစနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဗာႏ EQ level ဖဲစလို။ နိုင်လိုꩻပေႏယပ်ရဖျာနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဒေါ့ꩻ နမမွေးတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ပယိမ်ဒျာႏ အသေနာႏဖေႏဒျာႏ ကျွန်တော်ကြားဖုံႏ လိုꩻပေႏယပ်ရဖျာနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ EQ level ဖဲထိုနဲ့။ ပကျံနဝ်ꩻတဲ့ ပေႏခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ EQ level ဖဲဝေ။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ အဖဲကျုကျုဒျာႏ အပြောင်ꩻတူတက်ချေချေလွုမ်ꩻစလို။ ကျံတဲ့ ကျံသက်လာႏ 13 လပ် 12 လပ်နဝ်ꩻ ကျံ 12၊ 13 လပ်နဝ်ꩻ ကျံ ဖတ်ဗာႏလိတ် ဖတ်ချာလဲဉ်းလိတ်ကနဲ့ ကျံဖတ်ယံ ဘာႏသာႏရေꩻလိတ်ဖုံႏ ပွုံႏတန်ဖုံႏ တဲမ်းသကဒါႏလိတ်အုပ်ဖုံႏ ကျံဖတ်နဝ်ꩻတဲ့ အွဉ်ႏသꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပြောင်ꩻဒါႏယံစလို။ ဒေါသဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖဲယံစလို။ ကျံနဝ်ꩻ ဒေါသတဲ့ တန် အွဉ်ႏသꩻဒါႏတဝ်းစလို။ ပကျံလေ့လာႏ ဗုဒ္ဓအသွန်ႏသင်ꩻဖုံႏ ဘာႏသာႏရေꩻလိတ်အုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻမ ကျံတဲ့ အွဉ်ႏသꩻ ပြောင်ꩻဒါႏလွဉ်ယံစလို။ နဝ်ꩻမ ကထွာဒါႏ သွပ်ပေသီးဖုံႏ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဓမ္မသွပ်ဖက်သီးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကျံ EQ level ယံဖဲနဲ့ ကထိုနဝ်ꩻတဲ့ ကျံသီး ဟဝ်လေ့လာႏငါ ဘာႏသာႏရေꩻလိတ်အုပ်ဖုံႏ ဗုဒ္ဓအသွန်ႏသင်ꩻ ဗုဒ္ဓထာꩻနယ်ဖုံႏနဝ်ꩻစလို ဟဝ်လေ့လာႏငါ။ ပကျံသီး မဥ်ႏလေ့လာႏနဝ်ꩻ EQ level နဝ်ꩻ လိုကကားမဲ ထိုလွဉ်ဒျာႏစလို။ ဥပမာႏ ပဒေါသတန်စားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖြေႏသျှင်ꩻအီဗာႏတွမ်ႏ နမဲ့စား၊ မဥ်ႏလွေꩻထွား ဗုဒ္ဓထာꩻနယ်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ ပဒေါသမဥ်ႏတန်နဝ်ꩻတဲ့ ဖြေႏသျှင်ꩻတွမ်ႏ မေတ္တာႏဖုံႏ မေတ္တာႏသꩻဖုံႏ ကျံကျံကြၢးနဝ်ꩻ ကြားစနဝ်ꩻ။ ပထာꩻတကေမဥ်ႏတန်နဝ်ꩻတဲ့ မုဒိတာႏ ကရုဏာႏဖုံႏ အွဉ်ႏသꩻနဝ်ꩻ ကြားဖုံႏနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ။ ပမဥ်ႏလေ့လာႏကျင့်ကြံနဝ်ꩻတဲ့ ဖြေႏသျှင်ꩻပြဿနာႏနဝ်ꩻတဲ့ လအာႏတန်စလို။ ကျံသီး မဥ်ႏလေ့လာႏ ဗုဒ္ဓထာꩻနယ်ဖုံႏနဝ်ꩻနဲ့ အွဉ်ႏသꩻဖဲချင်းလာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကျံသီး ဖြေႏသျှင်ꩻလအာႏတန်ဒျာႏစလို။ နာမ်ကျံတရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တိုꩻတက်လွဉ်အာတန်နေ ပမဥ်ႏတမုဲင်ꩻ မဥ်ႏလေ့လာႏ ဗုဒ္ဓထာꩻနယ်ဖုံႏနဝ်ꩻ။ ပအွဉ်ႏသꩻဖဲချင်းလာႏ သꩻဓာတ်ဖဲချင်းလာႏ အရေꩻကီအတိုင်ꩻ နာမ်ကျံတရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အရေꩻကီတန်စလို။ နဝ်ꩻမ မဥ်ႏခွဲလွဉ်ခန်း လောကဓံႏဟဝ်တဲ့နဝ်ꩻ လောကဓံႏရွိုင်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ ပအွဉ်ႏသꩻဖဲနေကဒါႏ နာမ်ကျံတရာꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးလယ်ဗယ်နဝ်ꩻတဲ့ ဖဲနေကထိုလွဉ်နဝ်ꩻ ကျံမဲဉ်နွို့ချောင်းငါစနဝ်ꩻ။ မဥ်ႏဖဲခိန်ႏတရူတဝ်း သꩻမဥ်ႏဖဲခိန်ႏတရူတဝ်းနဝ်ꩻ လေ့လာႏသွော့၊ လွေꩻထွားသွော့ ဗုဒ္ဓအသွန်ႏသင်ꩻဖုံႏ၊ နာႏသွော့ ပွုံႏတန်ဖုံႏ တရာꩻဖုံႏ ကျွန်တော်ကြား ပကျံမဲဉ်နွို့ချောင်းငါစနဝ်ꩻ။ ပကျံသီးမဥ်ႏသေခါ ဗုဒ္ဓထာꩻနယ်ဖုံႏ ဗုဒ္ဓအဆွုံꩻမဖုံႏနဝ်ꩻ တိုဝ်းချာ ပကျံသီးမဥ်ႏကြုံႏခွဲလွဉ်ခန်း လောကဓံႏရွိုင်ꩻ လောကဓံႏကြမ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပကျံသီး ဖြေႏသျှင်ꩻအီနွောင်ꩻစနဝ်ꩻ။ ပကျံသီးဖြေႏသျှင်ꩻအီတွမ်ႏ ဓမ္မ၊ ပကျံသီးဖြေႏသျှင်ꩻအီတွမ်ႏ ဗုဒ္ဓထာꩻနယ် ကျွန်တော်ကြားလာႏဒျာႏစလို။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ အကဲ ဒုတိယတခေါက်စလို။ ကဲ ဒုတိယတခေါက်နဝ်ꩻတဲ့ သꩻမဥ်ႏဝင်ꩻစာꩻဆန်းနဝ်ꩻတဲ့ ထွားဆွုပ်ယံလဒျာႏ မဥ်ႏမွေးတဲ့ ထန်ႏထွူခန်းတဲ့ လလဲဉ်းဒျာႏစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ပကျံ အီမိတ်ဆက်ဘိုင်ႏ ပကျံ ကီမာꩻလွေꩻဒါႏ ပရိုကရမ်ခရာႏလိုမ်စလို ကပ်ကျန်တမုဲင်ꩻ ပကျန်ကီမာꩻလွေꩻဗာႏတိုယိုနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်နဝ်ꩻ ဆမ်တဆန်လွဉ်ဗာႏတဝ်း လိုလမ်းလိတ်ဖုံႏ၊ ကျန်ဆမ်တဆန်လွဉ်ဗာႏတဝ်း။ ပကျန်နဝ်ꩻ ဆမ်တန်လွဉ်ဒျာႏ ပရိယတ္တိလိတ်ဆန်တကိုနဝ်ꩻမ ကျန်ပတ်သက်တွမ်ႏ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏကျောင်းဖုံႏ၊ ဗုဒ္ဓထနယ်ဖုံႏ၊ ဗုဒ္ဓဖူးကျူရီဖုံႏနဝ်ꩻ ပကျန်နဝ်ꩻ ဒိုမိန်းနောလေ့ချ်ဖုံႏ အဝ်ႏ လုံးလုံးကလုံးကလုံးနဝ်ꩻ ပကျန်ထဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏစနဝ်ꩻ။ ကပ်ကျန်အဝ်ႏ ကျနဝ်ꩻကျားနဝ်ꩻမ ကျန်တဲ့ မာꩻထွားဗာႏ ကပ်ကျန် ကျန်မဲဉ် ရှယ်ဖေႏချာငါ မဲဉ်ဖြန်ဖြေဖေႏချာငါစလို။ ကပ်ကျန် ကျန်ဆန္ဒ အဝ်ႏကျနဝ်ꩻကျားနဝ်ꩻမ ကျန်မာꩻထွားဗာႏစလို။ ရေမိုးခက် အမိုးခက်နဝ်ꩻ မကြားနေတဲ့ ပကျန်နဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓထနယ်ဖုံႏ ဗုဒ္ဓအဆန်အဆန်ဖုံႏ ယံဖေႏနေကစတ်လီဒီး ကျန်နဝ်ꩻ ရေကျနဝ်ꩻကျားစနဝ်ꩻ။ နာသူတကားတဝ်း ကထွားဒါႏ ဓမ္မ စွာဖက်စီဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်စီ ဒေးလီးလိုက်ဖ်ကို ယံဖေႏနေကကျင့်ꩻသွုံꩻနွောင်ꩻ ဗုဒ္ဓထနယ်၊ တွမ်ႏဗုဒ္ဓထနယ်ဒီး ယံဖေႏနေကဖြေႏသျှင်ꩻနွောင်ꩻ ပြဿနာဖုံႏ ကျန် ရေမိုးခက်ကျနဝ်ꩻကျားနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်တဲ့ ကျထွားဗာႏ မာꩻထွားဗာႏ ပရိုကရမ်ယိုတဗာႏစလို။ ပကျန်အီႏမာꩻလွေꩻပုံစံနဲ့ မကြားနေတဲ့ ပကျန်နဝ်ꩻတဲ့ အီႏလွေꩻဒျာႏ ပေါ့ပေါ့ပါးပါးဝေ ပုံစံကျနဝ်ꩻကျားဝေစနဝ်ꩻ။ မဉ်ႏမဲဉ်သေဒါႏ မဉ်ႏမဲဉ်ထန်ဒေါ့ꩻဒါႏ နာသူတကားတဝ်း မဉ်ႏမဲဉ်ဝေဖန် မဉ်ႏမဲဉ်ဖေႏအကြံဉာဏ်နဝ်ꩻတဲ့ လူလူလတ်လတ် ဒေါ့ꩻလွဉ် တဲမ်းလွဉ်လာဒျာႏ ကျနဝ်ꩻကျားပုံစံစနဝ်ꩻ။ အိုးစတိုင် ကျနဝ်ꩻကျားတဲ့ ပကျန်တဲ့ တလွေꩻတဝ်းစလို။ ပကျန်တဲ့ အဓိက အီႏလွေꩻဒျာႏ ခေတ်ပုံစံဆန်ဝေ ကျနဝ်ꩻကျားနေ၊ ခေတ်ပုံစံဆန် လိုꩻတုံကျွန်ပြား ဖေႏနေကသေနာႏနွောင်ꩻ ဖေႏနေကကျင့်ꩻသွုံꩻနွောင်ꩻဒီး ယိုꩻယိုꩻဝေ ယိုꩻယိုꩻဆာဆာဝေ ထနယ် ကျနဝ်ꩻကျား မဲ့ပကျန်လွေꩻဒျာႏ ပုံစံ ကျနဝ်ꩻကျားစနဝ်ꩻ။ ပကျန်မဉ်ႏဒေါ့ꩻခန်း အကျောင်ꩻခရာႏတဗာႏဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ အတတ်နွောင်ꩻသွတ်ꩻမဲ့ အချက်အလက်ဗွေဗွေဝေ မဲ့ပကျန်အီႏဒေါ့ꩻလွေꩻ ကျနဝ်ꩻကျားစနဝ်ꩻ။ အချက်အလက်ဖုံႏ မဉ်ႏတဗွေတဝ်း မဉ်ႏတပျဲ့စုံတဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ႏမဲဉ်ထဲမ်ယံ မဉ်ႏမဲဉ်ဒေါ့ꩻ မဉ်ႏမဲဉ်ဖေႏယံအကြံဉာဏ် ကျနဝ်ꩻကျားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻလွဉ် ဖေႏလွဉ် လူလူလတ်လတ်လာဒျာႏ ကျနဝ်ꩻကျားစနဝ်ꩻ။ ကျန်နဝ်ꩻတဲ့ တအီႏလွေꩻတဝ်း နမ်းတဖြာꩻ တထီ ကျနဝ်ꩻကျားစနဝ်ꩻ။ လိုꩻကျုံတထီ မဲ့ကျန်နဝ်ꩻတဲ့ အီႏလွေꩻဒျာႏ ကျနဝ်ꩻကျားစလို။ မဉ်ႏထီႏဒါႏ ပကျန်အမာႏဖုံႏ အပီးချက်ဖုံႏ တရောတဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ လူလူလတ်လတ် ဖေႏလွဉ်စ ထောက်လွဉ်စ ကျနဝ်ꩻကျားလာဒျာႏစနဝ်ꩻ။ ပကျန်နဝ်ꩻတဲ့ ကျိုးကျုံဒျာႏ၊ ပကျန်နဝ်ꩻတဲ့ အမဲဉ်လာဒျာႏစနဝ်ꩻ။ ပန်ထောက်လွဉ်ဖေႏ အကြံဉာဏ်ဖုံႏ ကျနဝ်ꩻကျားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်နဝ်ꩻ မဲဉ်လာငါ၊ ပကျန်တဲ့ လက်ခံဒျာႏစလို။ ထဲင်းတဗာႏနဝ်ꩻ ပကျန်အီႏသွုံꩻလွေꩻ ပလက်ဖောင်း တမုဲင်ꩻနဲ့တဲ့ ပထမအဓိက ပရာရောရတီနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်အီႏသွုံꩻလွေꩻဒျာႏ ယူကျုစလို။ ယူကျုနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်အန် ပထမအခန်းလမ်း ဗီဒီယိုတင်နဝ်ꩻတဲ့ အရီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻမဲ့ ပကျန်အီႏဒင်ႏလွေꩻဒျာႏ ယူကျုလောင်း။ ထဲင်းဒုတိယတဗာႏ ဒုတိယ ပရာရောရတီနဝ်ꩻတဲ့ မဲ့ ဖေ့စ်ဘွတ်နဝ်ꩻစလို။ ဖေ့စ်ဘွတ်နဝ်ꩻတဲ့ လောဆယ်နဝ်ꩻတဲ့ ဒါဘင်းမဒုံးပစ် ဒုတိယအခန်းလမ်းနဝ်ꩻမဲ့ ပကျန် အန်လွေꩻ ဖေ့စ်ဘွတ်နဝ်ꩻစနဝ်ꩻ။ ယိုနီဗာႏစလို၊ ပလက်ဖောင်းနဝ်ꩻတဲ့ ယိုနီဗာႏနဝ်ꩻမဲ့ ပကျန်အဓိကမဲ့ သွုံꩻလွေꩻစနဝ်ꩻ။ ထဲင်း တစ်တော့နဝ်ꩻတဲ့ တစ်တော့နဝ်ꩻတဲ့ ပကျန်ထွားကဒုံး ခေတ်နီစနဲ၊ ခေတ်နီမဉ်ႏဟောဝ်မဲ့ ပကျန်လမ်းပါ တစ်တော့စလို။ နဝ်ꩻမ ပလက်ဖောင်းနဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏကသွုံꩻအာဒါႏ၊ ပအိုဝ်ႏကသွုံꩻအာဒါႏနဝ်ꩻတဲ့ တစ်တော့နဲ ပကျန်နဝ်ꩻ ဆမ်တသွုံꩻတဲ့ တစ်တော့နဝ်ꩻမ ပေါင်းခါခါကဒုံးစနဝ်ꩻ။ ပကျန်အဓိကနဝ်ꩻ ဆမ်မဲဉ် အန်လွေꩻဒျာႏ ယူကျုလောင်း နဲ မမတဲဝေ ပကျန် ကျိုꩻစာꩻ ဆမ်စလို။ တစ်တော့လောင်းတဲ့ ဖေႏနေကလမ်းနွောင်ꩻမဲ့ ပကျန် ကျိုꩻစာꩻပါ နဝ်ꩻမ လိုပျဲ့စုံလဲမတန်နဲ။ အော် ထဲင်းဘာႏသာႏ၊ ဘာႏသာႏငဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ပကျန် အဓိကနဝ်ꩻတဲ့ ကျန်သွုံꩻလွေꩻဒျာႏ ပအိုဝ်ႏငဝ်းစနဝ်ꩻ။ ပအိုဝ်ႏငဝ်း ပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ မ့င်းစနဝ်ꩻ၊ အဝ်ႏစ့ဒျာႏ တွင်ပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ကျန်စီနဝ်ꩻတဲ့ ယဗာႏနဝ်ꩻ ယသင်ထင်နဝ်ꩻတဲ့ ပျဲ့ပျဲ့စုံနဝ်ꩻတဲ့ တဒေါ့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း။ အဓိပ္ပာယ် ထွူထွူ တွမ်တွမ်နဝ်ꩻ ကျန်စီ မဉ်ႏဒေါ့ꩻပအိုဝ်ႏနီ ဆမ်တဒါႏတဝ်း ယသင်ထင်နဲ။ နဝ်ꩻမ ပယသင်ထင်နဝ်ꩻတဲ့ မဲ့သွုံꩻလွေꩻဒျာႏ မန်း မွေးတတဲ့ အင်္ဂလိပ် ယိုစွံဗာႏစနဝ်ꩻ။ အဓိကနဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကျန် တတ်နွောင်ꩻသွတ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ သွုံꩻလွေꩻ၊ ပမဉ်ႏတွိုဒါႏ အပေါင်း ယယပ်ခရာႏ ဒေါ့ꩻပအိုဝ်ႏဖုံႏ အဓိပ္ပာယ် တပေါ်ထွူတဝ်းခရာႏနဝ်ꩻမဲ့ ကျန်ဒေါ့ꩻ မန်းနဲ မွေးတတဲ့ အင်္ဂလိပ်နဲစနဝ်ꩻ။ ကွပ်စံမုဲင်ꩻနဲတဲ့ ကျန် ကလေ့လာဒါႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဆမ်လေ့လာကဗာႏဒျာႏ တွမ်ႏမန်း တွမ်ႏအင်္ဂလိပ် နဝ်ꩻနီမျိုꩻစနဲ။ ပမဉ်ႏထွားဒါႏ ဆို့စ်ဖုံႏ မဉ်ႏလွေꩻထွားဒါႏ အချက်အလက်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဆမ်လွေꩻထွားဒျာႏ တွမ်ႏမန်း တွမ်ႏအင်္ဂလိပ် နဝ်ꩻနီမျိုꩻနဝ်ꩻမ ကျန်တဲ့ အီႏဒေါ့ꩻပအိုဝ်ႏခဲနဲနဝ်ꩻတဲ့ ယသင်ထင်နဝ်ꩻ ကျန်ပော့ပေတဝ်းစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ယသင်ထင်နဝ်ꩻတဲ့ ကျန်မဲ့ ထူႏငါချောင်း ထူႏလချောင်းဗာႏဒျာႏ မန်းငဝ်း အင်္ဂလိပ်ငဝ်းစလို။ နဝ်ꩻတဲ့ သေနာႏပစံး ကျန်တဲ့ မဲ့ဒေါ့ꩻ ပငါညောစလို။ နဝ်ꩻမ ခင်းတဲ့ ပေါင်းတမုဲင်ꩻလဲ၊ နဝ်ꩻမ ကျန်တဲ့ အဆုံးသွတ်ꩻ ပွယ်ꩻယိုကိုလို ကထွားဖေႏအာဒါႏစာ ပတုကြန်အသွတ်ꩻ ကထွားဖေႏအာဒါႏစာနဝ်ꩻတဲ့ ကျေꩻဇူꩻတင်ႏငါ မရေမရာ။ ဒုးနမ်းဒုးသက် ယံဖေႏနေကဘွားစ့ ယံဖေႏနေကခြမ်းသာစ့ ပငါပျါ ကျန်ဆုတောင်ꩻဖေႏဒျာႏ။ Okay, see you, take care, guys.